Allahu Akbar. Ini pikirannya ke mana nih? Pikirannya ke Barabai. Pikirannya ke bibinian lain nih. Gara-gara terpesona lawan ibu yang karudung hirang kah biar. Ya Allah. Bujur ai ya. Sadar. Oh ya Allah, bujur ai ya. Aduh, batuk aja di Batuk aja. Iya. Minum timi. Mati. Ambil makan lo. Napa? Napa banyu kah? Ayo. Oh my. Ayo. Tuh ada barangnya. Bila batuk sekali loh, Pak, dua kali, oh. Nah. Di sini eh, Bapak, di sini bibiniannya tertawa lembut-lembut, bertahan dulu. Aja. Ih, amun wadah kita bang, Bapak. Nah, nyaring jua ai. Nyaring jua itu kalinya. Ambil nih ya. Iya, ada kok. Yang lo. Di sini kayak apa yang tertawa? Sini halo-halo tertawa. Iya, iya, betul. Wadah kita bang. Nah, dia. Bininya siapa yo? Kok ada, ada tahu. Entah ulun lembut tertawa. Ya. Kucing. Ujian. Oke, kita madihin dulu ya. Kita simak bersama-sama sebuah lagu madihin. Ya, namanya nyawer madihin, silakan Pak. Iya. Boy. Jangan supan-supan. Karena menyawer itu halal asal jangan mangiming. Iya lah, Bapak. Ya, lanjut. Ilahi. Ayo lah kasih. Ilahi, ya la ilahi, ya ilahi Rabbi. Assalamualaikum, kembali kami ucapkan sesen yang kedua, Hanapi pemadihinan, sesen yang ketiga kaina kita lanjutkan. Wahai penonton, sesen nang berikutnya ayo didangarakan. Semoga penonton bisa senang hiburan, hiburan madihin sesen dilanjutakan. Lanjutakan, jadi pang madihin pulang dilanjutkan. Imbah mendangar lagu Banjar dibawakan, jadi hari ini bahagia barataan. Mudahan pian terhibur barataan. Jadi sebelumnya tadi mandangarakan, ulun mandangar ujarnya pambakal sudah sidin datang. Selamat datang gasan pambakal, itu pang diucapkan. Mudahan pambakal tagarak hati sidin gasan mangaluarkan kaluaran duit sidin manyawirakan. Jadi pang ka sini pulang sidin bajalan. Mudahan sidin itu tagarak badan. Jadi pang di sini madihinnya spontan. Ini pang madihin satulah warisan, ini budaya Kalimantan Selatan. Jadi di sini mari pang kita itu budayakan. Ayo Bapak Aam pulang tarusakan. Tarusakan. Di sini kita jangan ragu, jangan bimbang. Kini Hanapi siap menerima sawiran. Untuk bapak-bapak nang ada ini di depan, kita menunggu partisipasi dari pian. Ayu disumbang, ayu disawirakan. Kebetulan anak yatim kini menyampaiakan. Ulun saurang ini membawaakan. Lawan penonton nang ada di Sungai Luang, Sungai Papuyu. Di sini dialamatkan, Kalumpang Luar dinamakan. Bukan Sungai Papuyu, ini sudah kaliwatan. Di sini Kalumpang Luar, Hanapi dibari ngaran. Kalumpang Luar ngini pasti ada di dalam, karena nang di dalam itu membahayakan. Amun terlalu buka bisa kalihatan urang. Jadi pang batarus madihin hari ini, sudah Bapak Aam tadi jua marinci. Jadi pang di sini banyak ulun lihati. Ada tiga biji HP mangamirai, tapi mangamira Sebenarnya kada jadi. Kada jadi, lihat nang mangamira, sadikit tabuka gigi. Lihat muhanya, sadikit pina takulibi. Lihat lawan kita, tagas pina maiji. Matang-matang belakang kamera, kada kalihatan di sini. Kami di muka behiringan sudah jadi. Menghibur sampian, membujurakan mikrofon ngini. Bila mikrofon ka higa, tapaksa behiring lagi. Mikrofon ka tangah, nah, tahan ku begigi. Ayo penonton katuju mangatawai. Nyaman haja pian tatawa di sini. Kami makam di muka, geletaran dalam hati. Sampai kapala lintuhut kada bergerak berhenti. Berhenti. Dasar pina lucu tatawaan kakanakan nang ada di higa ngini. Inya sakulahan bakarinah ka sini. Jadi pang saruan umpat makan di sini. Ayo pang lakasi bebulik ka sakulahan buhan ikam hari ini. Laku pang buhan ikam dihukumi. Jadi pang tatawa sudah kalihatan gigi. Lihat gigi kuning belum basikat gigi. Jadi pang di sini inya tasupani. Inya kakanakan bisa langsung bediri. Nah, langsung bejalan inya membelakangi. Dilihat di muka acil-acil tatawaan itu tabanyaki. Dasar acil-acil bungas hari ini. Ada nang di muka lalu baju hirang itu ampun rumah nang halaman ngini. Dikira tadi duit handak manjulungi, sakalinya belaluara sidin hari ini. Jadi kada papa ulun sudah taharapi, ayo ha Bapa Aam pulang malanjuti. Malanjuti. Nang kaya urang bawayang, tadi sudah aku beteriak. Nang ngalih banar manyambung, kanapa hukumnya hujung itu menjadi ngak-ngak. Ayo dialih itu ujungnya saja. Kalau nang hintadi nang ngalih, ulun handak manyambungnya. Kalau tung ringak-ringak, kaina ngalih melanjutkannya. Untuk semua penonton nang ada di muka, ayo ha penonton ai kini sama-sama berdoa. Mudahan kami bedua diangkat kena bupatinya. Jadi ajudan sidin itu di kantornya. Ulun bang, enak lagi mikrofon ini nakal juga dah. Ada nakalnya. Dilihat di sini pambakal kadada lagi. Dilihat sidin kayanya sudah bulik kaitu hari ini. Kurasa pambakal pina sidin sakit hati disambati. Jadi pang pambakal bulik kada bepadah lagi. Langsung imbah makan sidin langsung hilang pada tampat ini. Jadi pang di sini madihin dilanjuti. Pada hari ini bahagia itu banar hati. Dilihat penonton itu tabenyaki. Jadi kakanakan masih bagana di sini. Kada sakulahan mahir mambunguli. Itu mambunguli paguruan hari ini. Bepadah saruan itu satumat haja, sakalinya talawasi. Urang sakulahan sudah dilajari. Jadi pang di sini madihin malanjutkan gasan pangantin itu ada nasihat pada ini siang. Gasan pangantin itulah jua apabila pian handak sukses dalam berumah tangga. Amun baisi anak, lamun kawa cukup dua, diatur sadikit, diatur kaluarnya, talalu banyak ngalih jua maurusnya. Ada nang katuju manuntut ilmu agama, ada nang sambahyang itu mangaji jua, ada nang buntat gawian bagadang haja. Lamun tapalipit hayam urang ditangkapnya. Ditangkapnya. Itu tadi resep Hanapi menyampaikannya. Tapi lain pula ini dari diri saya. Bila handak sugih lakas di rumah tangga, ayo lakuakan pasti bebukti kaina. Amun pian kawa kaitu mangamalkannya, ada ini amalan nang luar biasa. Bila handak lakas sugih, handak manukar mubil, handak manukar pasawat, handak manukar apa haja, ayo lakasi dangarakan samuanya. Nah, ini amalannya, ayo dengarkan saja. Amun kawa pian manabung satu hari 2 juta. 2 juta. Tampulu di sini banyak bini-bini. Ulun ada ingat hari ini. Jadi hari ini tampulu takumpuli. Gasan bebinian itu nang lah belaki atau bebinian nang belum belaki. Coba dangarakan di sini ulun marinci. Gasan buhan pian supaya disayang laki. Saumpama laki datang lapah bagawi, langsung pian cium tangan lawan kanan itu lawan pipi. Langsung suruhakan itu lah masuk, dudukakan di kursi. Langsung ulah banyu teh atawa kopi. Bila kadada, ambilakan wadai mari. Langsung pang ka dapur pian kautakan gangan lawan itu nasi. Lamun kada baiwak, sangaakan iwak wadi. Nyaman laki pian takujul sakit gigi. Jadi pang di sini gasan bini-bini. Lamunnya handak itu disayang laki. Lamunnya kawa itu pang babingking itu dibungasi. Lamun batulis kaning mun kawa sampai ka dahi. Lamun pang bagincu mun kawa bahabang pipi, lalu bacalak mata jua dihihirangi. Apabila kurang hirang, karikakan burit panci. Burit panci. Amun ada pang pulang resep dari Hanapi, giliran ulun handak pulang manyampai. Coba dangarakan di sini. Ini pambakal rupanya masih ada lagi. Masih ada, lihat sidin di muka lawan Hanapi maulibi. Ayo pambakal, jangan dibuat dalam hati, kami hanya sekedar bergurau. Bini bercanda lagi. Amun pina bibinian handak disayang laki, mulai pian hidup itu ka mati. Umpama pian datang laki lapah bagawi, pian di muhara lawang lakas-lakas manyambuti. Bila lakinya basapatu paculakan kaus kaki, lalu kamudian ulun manyambati. Tasalah pang sulih sudah ulun manyambati. Coba pang dangarakan, bila laki pang uyuh bisa-bisa mamijiti mulai kapala sampai ka atas kaki, ka atas kaki, ka bawah kaki. Bila sadikit ka tangah dilelewasi, bawa merajuk itu, bawa ka kalambu. Bila handak disayang laki, buhannya ai di sini, resep gasan bini-bini. Di kalambu, jangan sampai laki handak pian saurang manawari. Kalau cukup sakali, kalau parlu 5 kali. Kada belelawasan lagi, sayang sampai ka mati. Ka mati. Jadi pang tadi ulun ada mandangari masalah mamijit sidin kada habis tadi manyambati. Jadi pang ulun itu handak malangkapi. Ujar pang sidin, urut mulai kapala sampai ka ujung kaki. Jadi nang pertama pian picik di dahi, lalu turun urutlah ka bahu kanan lawan kiri, lalu turun itu pang ka pusat jua ka ari-ari, turun sadikit saumpama 5 jari. Di situ maurut lamun kawa hati-hati. Kalu pina taurut nang itu bungkah gumbili. Gumbili, bungkah gumbili, nang itu sangat aneh sakali. Bila inya lamah belum dihidupi, amun bila hidup kaya kapala sapi. Kapala sapi. Ayo kita balanjut madihin hari ini. Lihat di muka kada bakakaringan gigi. Halus benar tatawa kada kadangaran di sini. Oh, di sana nyaring, amun di wadah kami sampai malanjur liur, malacung liur sampai ka kawan lain. Ayo pang Hanapi, ka mana kita bajalan ini di hari ini? Apakah nang ka Barabai? Apakah ka Sundari jauhnya? Nah, di sini ayo barataan kita mandangari kaya apa Hanapi pulang handak marinci. Marinci. Jadi pang ulun pulang malanjuti. Jadi di sini pulang tarus marinci. Jadi pang madihin pada hari ini. Ulun di sini pulang handak marinci. Mulai kapala sampai ka ujung kaki. Jadi pang pian itu Bapa Aam itu lamun tahu nyaman kawa manyahuti. Jadi di sini ulun handak mamulai. Ayo Bapa Aam siap-siap manyahuti. Di atas kapala itu ngarannya rambut, di kaning itu ngarannya sisi. Hanya kesuatan. Ikam Masa sisingut di kaning andak bekisut. Ayo tarusakan Hanapi ikam menyebut. Jadi di sini pulang ulun biasa itu manyambati, biar sorangan kada usah disahuti. Bila di burit itu ngarannya kantut. Bila di atas itu ngarannya rambut. Bila sudah tuha kulit Hanapi takerucut. Atas bawah pina kimut-kimut. Ayo Hanapi, ayo ikam melanjut. Kanapa tatawa sadikit pina lucut. Aku nang sabelah tangan ini, tangan kituk-kituk. Mancatuk mikrofon kada bebingkut. Tapaksa saurangan ini pang begumut. Sisingut 2000 berapa tadi? Lanjut. Ayo pang Hanapi, kaya ini kada sanggup. Baik pang bersatu dahulu kita bersatu. Insya Allah kaina apa yang kita lanjut. Ilahi. Orang abut, kami basatu langsung batahan. Kaina dilanjut. Oh. Oke. Iya. Iya. Itu maksudnya Hanapi kalau di kaning itu sakit kalau dicabut gitu ya. Iya. Iya, karena spontan jadi sisingut. Pokoknya di kaning bayangkan ada sisingut. Di kaning sisingut. Masya Allah. Oke, silakan.